Aski urukïpan taqinitaki, jichhaxa yatintapxañäniwa aymar aruta. Ukatakixa nayra awkinakasan, markachirinakasan sawinakapa, ukhamaraki ixwanakapa amtht'asisawa yatintapxañäni. ¿Qué tal? Tengan una linda jornada. Hoy vamos a aprender a hablar en lengua aymara. Para ello vamos a recordar las recomendaciones, dichos de nuestros antepasados. Janiwa awki taykarux jachayañäkiti. Kunasa aynikiwa sapxiwa. Mä qhipürunakanxa jachaparuwa purisma. Ukhamaraki, janirakiwa kunsa jikxatasma. A los padres, no se hace llorar a los padres, porque todo se paga en esta vida. Más adelante tampoco conseguirías nada. Ya. Qhipa nayra uñtasawa sarnaqaña. Mirando atrás y adelante siempre hay que caminar. Janiwa uta manqhinxa khuyuñäkiti sapxiwa. Yaxa, yänakas khuyumuksna, ukhamaw sapxiwa. No hay que silbar dentro de la casa, porque es como si estuviésemos soplando o silbando nuestros días. Wayna tawaqutakixa, pampasa qulluwa, qullusa pamparakiwa. Para los jóvenes y las jovencitas, el cerro es plano. El planicie puede ser cerro. Yaq, yaq. Aymar markasanxa janiwa jayranakaxa utjkiti. Ukatwa sa, janiti kuna lurañamasa utanxa utjkchi ukhaxa, lupitxa ch'iwurux qalsa ituskañawa, ch'iwutsa lupirux ituskañawa. En el pueblo aymara no existen flojos. Por eso dice, cuando no tienes nada que hacer en casa, por lo menos hay que estar llevando la piedra de la sombra al sol, del sol a la sombra. Walikiwa, uka ixwanakampi, sawinakampi jiwasaxa aymar aruta arst'asiñxa yatintawaya. Juk'ampinakawa utjaski, yatxatapxañäni. Muy bien, a través de estas recomendaciones, dichos, podemos aprender a expresarnos en lengua aymara. Sigamos investigando. Este es uno de los recursos educativos que nos puede ayudar para poder fortalecer nuestra lengua originaria aymara. Jichhaxa, mä nayra siwsawinak uñt'apxañäni. Ahora vamos a contar un cuento ancestral. Tiwulampi achakumpi sarnaqawi. Nayra pachanakanxa, mä tiwulawa Antuku sata. Antukuxa patanakan jakasïna. Jupaxa wali k'uchikipuniwa markat aksata uksaruwa sarnaqirïnxa sapxiwa. Ukatxa, mä uruxa, mä jisk'a markaruw jupaxa, mä jisk'a jat'iña charanguitupampiwa sarantaskän, ukatxa, mäkiwa ukhan thakhinxa mä jisk'a achakitumpi jikintatayna. Achakitumpi jikisinsti, mäkiwa nayraparu thuqhupatayna. Akham sasawa sarakitayna. Lulu, lulu, kamisaki, kawksa jank'ak saraskta? Achakuxa wali muñjatawa akham sasa: Kamisaki, tata Antuku, kamisaki? Waliki, walikipuniskwa. Jumasti, lulu, khitirakïtasti? Janit nayarux uñt'kistasti? Markankir masimarakïtsa. Mariätwa. Wat'a markan jakasirïtwa, tata Antuku. Nayax sapüru uñjawaysmaxay. Achakuxa amparapwa uñch'ukïna. Chuy, María, kunsa amparamar apta? Mariaxa wali muñjasitawa qhipaxaru amparapxa imantäna. Aka mä jisk'a lik'ikwa apasktxa, tata Antuku, muntacha ukaxa? Akax mallt'am, mallt'am, sumawa. Akha sumaxa, wali sumapuniwa, wali sumapunirakisa, kawkhanak utjiti, janit mä juk'itamp waxt'itasma? Tata Antuku, khayan utjixa, muntacha? Irpirismawa. Tata Antukuxa mayakwa jichha alero sayt'asitayna. Ya, ukhamax irpita, irpita, María, irpita nayaxa, wali sumawa aka lik'ixa, irpawayita. Ukhamawa Mariaxa amuyt'asisa mä jaqinina utaparuwa irpäna. Akchar, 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 Antuku, jutam, aka uta manqhan utji, akan waljawa, ukatxa, jumax, aka wakullanwa waljapuniw uka qarwa lik'i, uk manq'asim, akajaya, aka wakullankiwa, Antuku, akajaya, ukat ukankiw, waljapuniw utji, uk manq'asimaya, tata Antuku, ukat, janipuniw uka p'iq wayu, p'iqraq wayuntaskata, amparampikiw apsusiwayäta uka lik'xa, p'iqimax achuntixpaqay uka wakullarux, janipuniw p'iq wayuntätati. Ukham sasawa ixwt'awayän María achakux, Antukuxa yaqhachantin, katuqawaypachat uka ixwxa, janjakiwa. Antukuxa mayakiwa uñjasaxa wakullaru may p'iq wayuntatayna, ukhamawa, uka manqhitxa q'alpuniwa maq'antata, aka sumaxa sasa. Wali sumapuniwa, walikipuniwa, María, irpanistax akarux, mayanakarxa irpanikïtatawa, irpanikïtatawa, ña tukxiwaya, akha sumapuniwa aka lik'ixa. Antukuxa tukuntaw sinxa, janikiwa p'iq waysxänti. Ch'amanwa achuntataw, María, María, yanapt'awayita, akajaya, akarwa achuntawaychitux, ay, kunkaw usuchitu, María, yanapitaya, janiw p'iqixa apsuñjamäxiti, María, María, yanapitaya, ay, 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 ay. María, ukham sasawa. Janis jumax, tata Antuku, katuqasirïkataytat uka ixwanakxa. Katuqasiñamaw, nayaxa sismaxay, janiw uka manqhir wayuntätat p'iqimxa. Ay, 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 achaku, uñchapuni tuta, katimi sawayaxa, jiw, ay, ay, achaku. Ukham sasawa Antukuxa walpun yach'ukisïna. Ukatxa, jaqipaw ist'atayna. Uka ist'asinsti, jaqipampiw Antukux katjayasitayna. Ikiñat mayakiwa sartatayna. Khitisa akanki, khitisa, khitisa sasa. Ukatxa, jaqipaxa mä lawa aptasawa pasparuwa jiwxañkamapuniwa q'upsutayna. Antukuxa ukhata jichhakamaxa janiwa jakawayxiti. Walikiw, jila kullaka markachirinaka, yatiqirinaka, ukhamaraki yatichirinaka, siwsawinaka apthapt'apxañäni. Waljawa markasanxa utjaski. Uka apthapt'asinsti, wawanakaru, yatiqirinakaru yatichapxañäni. Ukhakiwa aymar laxrasaxa ch'amanchata uñjasini. Pay suma, jallallaki.